Əssəlamu əleykum, əzizə duston. Imrujnə temə 23 fevrali ruje. Quya merdon ruje. Isə merdon ruje, nomerdon ruje, hırd bıkəmon. 14 fevral sevgililər günü dəvarde. Biyabırə ruje, biyabırə temaye, bəy nıqınim. 20 fevral zıvoni ruje, əvən əcoyibə ruje. Əcoyibə ruj ne ya, bo əcoyib vəziyyətədə bıə milləton muhim ruje. İnən 23 fevral. Çı idon bə çəmə milləti çı aidəti, bı barədə qəp bəjemon. Peşo çar Rusiyə hukuməti volo be bəpeşt avtomatik əçəy orduyən ləğv bedə və bolşevikon əçəy əvəzi sıə ordu təşkil kardən. Həmonə rujiyən bənə idi qeyd kardən, əncəx hərbi səviyyədə. Yəni kor ruj hisob bedə, rəsmi idə ruj bedəni. Urusi tarixçiyon, politoloqon bıvotım, ruşınfikron bıvotım, ın rujışon vey tənqid kardə. Əvəni çəməlığ ni, bo şımən muhim bəni əvoni zıne. Imi bə şımə nəzər bırosnım ki, soyə xəlği dılədə umumən soveti təbliğatiku diyəro bıə xəlği bə milisiyon, bə hərbiyon, umumən bə hukuməti mundiri bəştə tan təkardə kəsonku zəhləşon əşi. Nifrət əkəyn bə odəmon, bə jıqo odəmon. Çünki urusi soyə xəlğ по воровской понятиям əji. Çəvonku jıqo misalən heste: от чумы и от тюрьмы не заикайся. Yəni ım çəştı bəvi arədə çəvon türmədə nışte. Və türmə səpeyən hukuməti odəmon və ın türmən bəvon təşkil kardə kəs, əvoni bə türmə şodə kəsən hukuməte, əçəy əskəronin, əçəy hərbiyonin, əçəy milisiye. Çı urusə xəlği dılədə jıqo qılə tərikətən heste ki, umumən hiç hukuməti ğəbul kardəni. Bəvon староверцы votdən uruson, çəmə tərəfonədən əvon bən, əvon təqib kardə bən, surqun kardə bən, əve çəmə tərəfonədə uruson sakin bən, əvonən malakanonin. Yəni hukumət bəvon cəzoş doə, əvonış kuç kardə bə çəmə Mığoni kəfşən. Yəni votem pidə ki, hiç uruson dılədən ın ruj bəvon ənə muhim bəni. Və bə çı qorə şoyən sovet hukuməti ə idış rəsmi kardəni, çünki xəlğ ın idi ğəbul nıkə. Nəysə, jıqo zınən vey bə diyəro şedəm, ımi bə şımə nəzər rosne pidə ki, xəlği bə hukuməti və bə çəy çinovnikon, bə çəy məmuron, bə çəy hərbiyon, bə çəy mundir təkardə odəmon xoşış nəvoy. Peşo dıminə muharibə əskəron, hərbiyon hurmət tiki rost bıbən, peşonə soron inən çı hurməti qınin. Imin bə şımə nəzər rosnem pidə ki, sıftə-sıftə soyə xəlği ğəbulış kardəni id. Əlbəttə, oxonə soronədə, Brejnevi vaxtonədə cəmoəti jimoni rıva bəştə vırə ome bəpeşt, çokə rujon ome bəpeşt, insononən bı ruji kamışi hurmətışon kardə, yəni qeyd əkəyn. Çəmə jiə dövr bə həmonə Brejnevi hakimiyyətədə bıə dövri eqınidə, çı soveti ən çokə rujon eqınidən. Əmənən jıqo qılə çokə rujimon vindəni, musbət elementonən hestin bı quruluşədə, soveti quruluşədə musbət elementonən hestibin, musbətə çiyonən vey bin, əncəx mənfiş, əlbəttə ki, əziyyətinə rujimon vində. Soveti ən çokə vaxtonədən əmə çətinə rujonmon vində. Çətinə jimonədə jiyəmon. Çımı dəqiq yodədə ni, əgər çikəsisə yodəde, çəmə dövri odəmon çı video jinton nıvışte bəznen. Çımı yodədə ni, əmə təbrik kardəymon kinon 8 martədə, ya əvon əməni 23 fevraldə təbrik kardəymon, yodədəm ni. Əncəx zındəm ki, peşo omə nəsıl ın rujışon qeyd kardə, yəndı təbrikşon kardə, bə yəndı hədiyəşon doə, ısə dasmol doydəmon, quəvi doydəmon, nə isə. Çəmə dövrədə isə əmə əncəx əy əkəymon ki, məktəbi divo qəzetədə məqalə ənıvıştimon, şəkil əkəşimon, həmonə ruji qeyd əkəymon, bənə hərbi ruji. Jıqo bıə, niyə çə ruji nom Qızıl Ordunun və Hərbi Dəniz Donanmasının günü. Jıqo. İyən bıvotım ki, 8 martədə rəsmi id be, həm co temaye, yəğin ki, bə temə bəqınem bı nezonədə, bə 8 Marti munasibəti. Əcoyibə ide, bəmə aid nıbə ide, hukmən çə idi barədən qəp bəjənim. Az zıvoni bə çı qorşi bə yodım dənoy ki, ım çəmə əğlə dövri, əğlə xatirəku mandə ruje. Çəmə jiyə vaxtonədə, çəmə dövri yol-yolə merdon bı ruji əhəmiyyət nədən. Yəni, lap biyabur bıvotım, hərrəmiş nəkən. Isə zındənim, əvon ıştəni merd nəznin, ya ın ruji merdə ruj hisob nəkən. Nə isə. Isə sovet quruluşi, bıvotım, volo be şe. Əçəy simvolik rujonən şeynin eni. Ne, urusi hakimiyyət həmonə ruji nomış dəqiş kardə, qeydış kardə bənə День защитника Отечества. Bənə vətəni mudafiə kardəkəson ruji dəkıştışe bə milləti, ə rujiyən zumand karde qorə istirahət rujiş elan kardə. Isə çı Rusiyə hukuməti ın ruji bənə vətəni mudafiə kardəkəsi ruji qeyd karde bəmə çı aidəti? Oxo həni ha kəsi bəştə qorşi vətənış heste, əçəy mudafiə kardəkəson hestin. Oxo ın ruji qeyd kardə əskəron, ın ruji qeyd karde səbəb bıə xonəxon 1990-nə sori 20 yanvarədə Bokuədə çanə milləti xunış ru kardə. Bə çəvon xuni bais bin. Tı çoko bə şəhidonən bəbəmeş və çə şəhidon xuni ru kardə qatilon rujiyən qeyd bəkaş? Tı, ıştı sədə kaşəye, donıqlə aşe, çiçe, kobud bıdəmə. Yəni tı çoko ənə kalamburi bəştə sə qırdə karde zındəş? Çeçenə milləti tarixədə, çəy xuni yaddaşədə 23 fevral matəmə ruje. Bı rujonədə 1944-minə sori 700 000 çeçenə, inquş əğıl, kinə, vəyu, piyəmerd, piyəjen jəşone bə eşalon, surqunışon kardə bə Sibir. Çəmə zıvonədə gedər-gəlməz əvotin. Fevralə manqi, zımıstoni ə sardə rujonədə çəy nimə roədə mardə. 700 000, təsəvvur kardon? Im çə dövri, hisob bıkən ki, çəmə tolışə məholi, çı Ostoro kuşkədə detobə Salyoni, yəni hiç kəs mandəni. In ruji çeçen çoko qeyd bəkay? Və həxış heste ki, matəm ruji qəbul karde. Və ın ruji bənə matəm ruji həm Kadırovi tərəfədə bıə çeçenon qəbul kardən, həm muxalifətədə, İçkeriyə tərəfədə bıə çeçenon qəbul kardən. Çünki ım çəvon yaddaşe, ım çəvon xuni yaddaşe, bekarde əbıni. Bəştə hurmət kardə çeçen, ıştəni inson zınə çeçen ımi qəbul kardə bənə matəmi ruji. Çiçe, çı tolışon surqun kardə bıə kəsış kame, surqun kardə bıə kəsış kame? 40 000 tolış surqun kardə be. Çəmə sərhədyani votdən bəy, əraziyədə çanə diyon hıstbin, həmməşon kuç karde, surqunışon karde. Ki deştə xoşi, əvon bə Mığoni kəfşən tələbat hıstbe, bəvədə kuçışon karde. Kiyən muqavimət nışo doydə be, əvoni bə gedər-gəlməzışon vığande. Bıvotəmon ki, çeçeni 700 000 insonış tələfat be. Çəmə 40 000 kame? Yəni ım bətı hiç cür təsir kardəni? Az votdənim ha, de kardə kəsi deşmenəti bıkəmon və yaxud bə kardə kəsi milləti deşmenəti bıkəmon. Sohbət bımədəni. Yəni az nifrəti təbliğ kardənim. Sətənin ın ruji bo əmə ənə boçi əhəmiyyətin beyniye? Çiçe, çeçen ıştəni ğeyrətin zındə, ıştəni inson zındə, əmə zındənimon. Fik bıkən, ənə muqavimət ki heste çeçenonku, inən uruson bəvon hurmət kardə. Любой qılə urusi dəmə bıkəş, bəvote çeçen sə достойный народ. Im dostoynəti, ım məğrurəti, ım barzəti çeçenon çı curə ğəzəncışon kardə? Iştə deşmeni tərəfiku. Hejo jıqo, bəştə hurmət noydə, ıştəni millət zındə. Iştə id kardə ruji zındə, ıştə matəmə ruji zındə. Bo to çı ruji çı əhəmiyyətış beyniye? Az votdənim ha, matəm elan bıkə. De hiç nıbu bəştə boy, bəştə mənəti boy. 1968-minə sori Soveti ordu bo cəzo dı qorşox dəşe bə Çexoslovakiya. Isə Çexoslovakiya əvon ısə co-co bıən, yəni ıştənən sivil vəziyyətədə, mədəni formədə co bin. Isə Çexiya coy, Slovakiya coy. Bəvon bıvotış ki, əmə 23 fevrali id kardəmon, çəvon sə xərob bəbe. Boçi? Əvon Avropan, əvon əməni dərəsnin. Çoko bedə, çeçen dərəstə, Avropa vəş dərəstə, qılə əmə dərəstənimon. Oxo çı ozo heste bəməndə? Vallahi, əgər dı qılə tolışi alkaşə əqidədə bıə kəs bışo restoranədə ım ruji qeyd bıko, çımı nəzə sə nəbıni. Im bə çımı milli adəton dılədə dəşdə ruj. Kinə kə xonçə qətə, bardə bə zoə kə. Aşinə bom. Oxo co aləme, əv co aləme, 23 fevral co aləme. Yəni bə tı merdi ruj lozime, bı ruji xərci karde lozime, bo zoə kə, az zındəni boçi bəbe jıqo bıbu, boçi jıqo beməna adəton beşeni, beməna xərcon beşeni. Lap bıvotəmon jıqo qılə beyni, jıqo qılə adət bəbe bıbu. Hədiyə kardə bıbu bə zoə kə. Bınəv ıştə tarixədə qılə merdə ruj. Ya ıştı tarixədə merdə ruj ni, qılə qələbə ruj ni. Ya ıştı tarixədə hiç merd bıəni. Yəni nujeni şımə bəştə jıqo sual doy zındəniyon. Mı zındəm ki, cəmiyyəti ən tupoyə təbəqə jıqo kon qətə. Oxo çımi savodinon, çımi məlon, çımi ruşinfikonən bımi çəşe qətən, domə bedənin. In problem ni? Yəni bəmə lozime jıqo qılə ruj bınəvəmon ıştə tarixədə. Qılə merdi ruji qeyd bıkəmon. Ya çı mardə ruji, ya çı movardə ruji. Niyə, əgər səni co kəsi, co merdon idi boçi qeyd kardeydimon əmə, co milləti merdon. Jıqo əsəbiku sırə qətə bıdi. Əmə dərəston vəziyyət çı curəy. İnson bəştə merdəti, bəştə milləti, bəştə tarixi, bəştə əqidə jıqo biganə mande bəbe. Isə kisə vote bəzne ki, əmə çiçimon vində, hejo urusi vaxtədəmon vində. Urusi çəmə çəşış okardə. Bəmə elmış doə, səvodış doə, lap çok. Əncəx ımi bıvotım ki, berdəm urus bənə bi, əmə hiç bə qılə vırə beşe nəznimon. Dınyoədə ənə camaat inkişafış kardə, əmə jıqo bə dumo əmandimon. Im co sohbəte. Əncəx lap bıvotəmon ki, bə urusi minnətdar bıbəmon. E bışni. Qeyd bıkəmon çəy Lomonosovi quni. Çəy Mendeleyevi movardə ruji. Yəni boçi çəy ğılınci maç kardeyniş tı? Çəy elmi odəmon dasi maç bıkə. Çəy urusi Dostoyevski bıhand, Tolstoyi bıhand. Bəvon səcdə bıkə. Tı əçəy soldati çəkmə boçi maç kardeyniş? Çünki oxo ə çəkmon ıştı əcdodonışon hastə. Ə çəkmonədə, ə ğılıncədə, ə avtomatədə ıştı əcdodon xunən tılədə. Tı bəştə əcdodon xuni boçi hurmət kardəniş? Oxo çə soldati, çə urusi planədə Hind okeaniyədə ıştə çəkmon şırtdeyni be. Im Jirinovski sıxan ni, ım çar hukuməti siyasət bıə, bə Hind okeani beşe. Az çan kərəm bı barədə votə. Mı inən votdəm, çımı bə urusi qəti deşmenətim ni, nifrətım ni, çımı, az oyu jidəm. Bərkəm urusi Kavkazış qətənəbe, azısə Xıdo bəzne Tehranədə jidəbim, Nyu-Yorkədə jidəbim, konco jidəbim, jidəbim yəni. Urusi Kavkazi qəte bəpeşt çımı əcdodon çəy rəiyyət bən. Hıston ne, çanə mubarizə bəpeşt, çanə xuni bəpeşt. Hasa az ə xuni ru kardə soldati çəkmon maç kardeyni, əçəy ruji qeyd kardeyni. İtkə fik bıkənən. Əyən bəşmə nəzə bırosnım ki, ə dövlət ki hıste, irticaçi dövlət, ə bəqələ dövləti hucum kardədə, məqsədış ənəyo, ıştə dastə bıə çiyo noni, çəğın peqəteye. Iştənən sıftə-sıftə ğarət kardə. Çünki ıştə moyə bekardeş pidə. Çünki umuş ni ki, ənəy ve bəmandey. Tarsedə ki, inən bəjən bebəkan çəğın. Muəyyən muddəti bəpeştə, məsələn, 10 sor, 30 sori bəpeştə, çoko ki zındə ki, həni əy çəğın hiç quvvə bıəkəni, ıştə vırə bərk kardə, çandə çı əhali rifahi barədə fik kardə. Dərəsdən vəziyyət çı cürə? Və hiç kəsi, hiç irticaçi dövləti fikədə bıəni ki, bəşım, məsələn, kisə azad bəkəm, bəvon xoşə dövran duz bəkəm. Jıqo ni, şinə bo. Çanə çan sori bəpeştə dərəsdə ki, ın əhali çəy bə əni muqavimət nişo doydəni, ın əhali əy ğəbul kardə, bə təbəti karde bəzne, çandə bo əçəy rifahi barədə fik kardə. Və ə camaat ki, уже dərəsdə ki, ın işğal kardə hukumət zumande, əni de mubarizə bardəni, əni ıştə təbəti nişo doydə. Əncəx çanən tıni bəhasdon, çanən tıni hırd bıkən, ıştə fikimondə mənəti, mərdiyəti, ğeyrət beyni, ğeyrətən irsi bedə. Əgər tı ımrujnə ruji 23 fevrali id kardəş bu, ıştı çı irso bəqətəştı? Urusi Kavkazi qəte bəpeşt fikış kardə ki, kon zıvoni oyu təbliğ bıkəm ki, ın zıvon əçəy ınıyo mande, sabit mande qorə bəy xeyr bıdə. Əçəy ınıyo nışte qorə, əbədi nışte qorə, qılə zıvoni təbliğ bıkə ki, həni bəy co zıvonədə muqavimət nıbu. Kon zıvonədə? Русско-татарская школа. Çımı navnə videonədə votəme. Təbliğış kardə русско-татарская школа. Русско-татарская школа tolışış məhv kardə, tatış məhv kardə, kurdış məhv kardə, ləzgiş məhv kardə. Erməni ıştə vırədə, gürcın ıştə vırədə, əncəx ın milləton məhv bin dı tırkə zıvoni təsiri jiyədə. Bə urusi əks hiç çi votdənim. İnən şımə kə jıqo qılə fik nıbu ki, çiysə bə urusi əks votdəm. Həqiqi tarixi qəpi jədəm. Xısə dəvardı şe. Ancəx Xıdo bəmı çəşış doə, ağlış doə, səş doə, az bəbe fik karde bıznıməni. Və bə kon tərəf şedəmon. Bəzne ki, tı urusi nuni hardəş, bəçəy əks sıxan kardəş. Mı votəme, bəçəy əks sıxan votənim, tarixi həqiqəti votənim. İnən, az ıştə zəhməti nuni hardəm. Tobə 20 sini soveti hukumətədə ıştə pıə əvən zəhmətkeş bə, əçəy həlolə nunim hardə. Isət 35 sore az ıştə dasi zəhməti ıştə balonım yol kardə, çımı balon bə hiç hukuməti ğarzoxo nin. Bo mıno hiç fərğış ni. Rusiya bıbu, Prusiya bıbu. Fəhlə bə Rusiyən lozime, ya bə Prusiyən lozime. Məsəl üçün votdəm ha. Yəni mı boçi ğarzoxo mandeynim, ıştə hardə nuni bə kon dövlətisə? Şəraitış, bo fəhlə çı şərait? Fəhlə şərait duz kardə bo hukuməti. Любой hukuməti, любой dövləti şəraiti çı fəhlə duz kardə. Az hukuməti məmur nim ki, bə ğarzoxo bımandım. Əgər bəmə səvodış doəbu, ıştə zıvondəş doə. Çəmə zıvondəş doəbu, az bəvə bə ğarzoxo əmandim. Iştə zıvonədə. Çünki əçəy zıvon inkişaf bedə, əçəy elm inkişaf bedə, əçəy ədəbiyyat inkişaf bedə. Təhsil əçəy zıvoni, əçəy elmi inkişafe. Çəmə de Rusi hukuməti mən kon ni, az ey dənin inson bəştə hurmət kardeyniye, bəştə dəqər doyniye, ıştə ğıyməti zıneyniye. Azən ıştə ğıyməti zındəm. Az de ıştə sənəti ıştənım sıbut kardə. Bə çımı sənəti qorə çı mıni zındən. Nəysə, jıqo zındəm ki, bo fik karde bə şımə çimsə rosniye zıne. Nə 14 fevrali, nə 23 fevrali, nə 8 marti bə çəmə milləti aidətiş ni. İnən təkrar kardəm. Əgərəm çəmə milləti alkaşə əqidədə bıə kəson, beşon qılə restoranədə bıvotın, kafeədə bıvotın, koncoşon pidə, ın ruji de ıştə kefi qeyd bıkon, çəmə nəzəsə nəbıni. Oxo ın bə çımı milləti adəton dəşdə. Hıcı sıftən çəğın bino kardə. Sıftə-sıftə alkaşon id kardən, çandə əy id omeydə dəşdə bə çəmə milləti adəton. Bımi etiraz kardedən, votdən ki, tı bə dimu mandəş. Alkaşə əqidədə bıə insonon fikimon bənav şedə, bənə mı fik kardəkəs odəmon isə bə dimu mandə. De kon aləmi? De kon fəhmi? Iştə milli adəton hifz kardeynimon. Çı milləti muğəddəs ayinon hestin. Umumiyyətlə, insoniyəti ən muğəddəsə temon hestin. Xıyzon xıvand be, ailə xıvand be tema. Bə həmonə temon qıniyə bıni, de ıştə merdə ruji, de ıştə jenə ruji. Dərəsiyon vəziyyət çı cure? İnən ki, soyə be lozime, soyə vəyə karde lozime, əğlon bə əziyyət dəno lozim ni. In rujon həmmə jıqo показухe, bo nişo doe, bənə məvindəki, ha, filonkəsi ailə xoncəş barde 23 fevraldə, əmənən bəpe bıbəmon. Jıqo fik karde əbıni, bəşmə ğıbon. Bəştə oqardən, bəştə mənəti, bəştə merdəti, bəştə əqidə, bəştə ğeyrət oqardəmon. Ənən əbıni. Əzınəm çımı ın sıxanon bə kom odəmonsə fiki, kefi bəqıne. Ancəx oxo co curən vote bedəni. Çəmə əqidə çəmə çəşi vədə zay bedə. Çəmə tarixədə qılə merdə odəm pedo nıbe ki, əmə merdə ruje elan bıkəmon. Ənə. Çəmə növbəti tema 8 mart bəbe, biyaburə tema bəbe. Co cür mumkun ni, co cür qəp jə mumkun ni. Xıdo şıməni hifz bıko. Xıdo əməni bə yəndı vey nızno. Xıdo fik kardə kəson bə qılə vırə cəm bıko. In milləti çı dınyo beməxə adətonku, çı dınyo beməxə rujonku hifz bıko. Sağ bıbən. Maç kardəm şıməni.